Hello guys, welcome back. Tuna hi ka naopa di cycle ka ga vetpi u hin, chi vlog ani veina. Chan ka kholam ka chi na u hin. ये इसके लिए बड़ा हो जाएगा ना। So, ये तो एडजस्ट है ना, ये तो ऐसे ही बड़ा होगा। Che cycle sai tila neu laiya akika akiki heng lu na kitol lele ji ho na. Che ho che hin, ban le che hin numei ho college china Meitei hon ha man ji ho chu hin. ये होगा आपका 5500। Ban le chu. Chapang a. Ban le chu dei dan he. इसका वाइट वाला कितना में? 7200. अरे यार, इतना। ये तो सीट भी आप एडजस्ट जल्दी कर सकता है, लॉक सिस्टम में खुलेगा। इसका गियर है क्या? गियर नहीं, गियर वाला तो नहीं। इतना दाम है। गियर वाला चलता ही नहीं ना इधर, वो तो बनाने वाला आदमी नहीं है। OK, khat kan vetpi diu hi. Toi test lai tau hi. Chu ve ve, tou na ho. Ahem. Mai cycle nei dei tan, neo pen pa hi. Yo, sang em, ni mem. Test ta bona. As, be on che zot ning na mat lo ang ke man ning. Toi chun pa, white khat ka vetpi kit uvin. Khat chu alung lut lo thimin te. Lu pei ja ja ang. Tou do ang, tou do num be se lo hin. Toi he kang khat ka vetpi kit diu tai. Sala chu di nai la. Chilang, chilang dom do ang. Na dei na. Che ka dei mo mo nge te te. Che ka dei mo mo nge. Nei chop pio he o te te. Ei chop pio he. Che chop le tai. Tai man kong keu le tan. Let's go. Tua hi ami hiam pa ta la to khom hana cycle vet khom han pam khom han le tai. Chapang kipana hi neo cha cha hi jin na. Chu bol pe lo thei lo hi phat le bol tei tei ngai hin, inei inei dungjui bet ji ngai in. Yong le ka nu ka pau na lunghang hun lang keini cho ka hin. Nau atu na hi ven na. Ken cho ja ja na chu. In hun teng le ki vet diu tai. Chan chun video ngau tin ban le nau pa di phone khat kan cho kit di he. Cycle ka chop pe leu dam mo tai. Cycle ka chop pe leu dam mo tai tai. Check up ka bol tai. Kithu le la ma tam kipa tam sa si tam ke ta lo hi.